Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Made Sukadana Karang prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahinane mangkin Buda Paing Wuku Wariga, tanggal 20 Mei warsa 2026. Inggih, sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, Bendesa Adat Sumerta, I Made Aryawan Payusa maosang, paiketan dane sampun mapidabdab sajeroning ngamargiang upacara mendak bagia pula kerti. Tetujonnyane antuk mastikayang upacara sida mamargi antar tur maning trepti ring wewidangan Desa Adat Tanjung Bungkak. Manut Aryawan Payusa, prakanti kamargiang antuk formal miwah non-formal sareng makudang-kudang baga sane mapaiketan antuk resmi saking Desa Adat sampun ngirim swara patra majeng instansi sane mapaiketan sajeroning mastikayang pamargin upacara adat inucap. Prakanti taler kalimbakang majeng pecalang ring Sumerta miwah baga sane mapaiketan sakadi kepolisian, Koramil, kantos Dinas Perhubungan Kota Denpasar, sane taler pacang kawantu olih pecalang antuk ngamanang pamargi. Puniki kamargiang mawinan pacang mamargi iring-iringan krama adat sane ngamargiang upacara, dane ngaptiang upacara sida mamargi antar saha nenten ngulgul parab krama sane nglintang ring margine. Rute jalur nika saking driki, Pura Dalem Tanjung Sari, Hayam Wuruk nika ngaler, terus nika nyujur Banjar Kepisah, terus nika di petluan Bengkel nika ngajan, raris sepanjang, napi wastane, Jalan Hayam Wuruk, Jalan Nusa Indah, nika ngantos Subita, Subita ngajan ke Pura Kayangan, nika kenten pamargi. Kawewehin, Made Aryawan ngaptiang pamargin upacara mendak bagia pula kerti, nenten wantah antaring pamarginnyane, sapisanan sida sayan nincapang rasa pasikian miwah manyama braya, pantaraning krama Desa Adat Tanjung Bungkak, Pagan, miwah Sumerta. Kaptiang taler, upacara puniki sida ngwentenin kasukertan, katreptian, miwah kasucian, mangdane sami manggih bagia. Hendra, Bali TV. Pamiarsa, pasraman non-formal Kertajaya ngamargiang upacara upanayana miwah samawartana majeng anak-anak Hindu sane magenah ring Wantilan Pura Agung Kertajaya, Tangerang. Acara inucap kaedin antuk ngluncurang internet majeng anak-anak Hindu sane masekolah ring Pura Agung Kertajaya. Pasraman non-formal Kertajaya ngamargiang upacara upanayana miwah samawartana majeng anak-anak Hindu sane magenah ring Wantilan Pura Agung Kertajaya, Tangerang. Upacara upanayana kadulurin antuk pada sewanam pinaka panyucian ngawitin peplajahan ring pasraman non-formal Kertajaya, raris upacara samawartana pinaka panyucian wusan mlajah salami 12 warsa ring pasraman non-formal sane kaptiang ajahan Dharma sida karesepang becik olih anak-anak Hindu dados dasar sajeroning nglanturang pendidikan inggihan sane jagi kuliah utawi sane maswagina ring genah pakaryan. Ketua Pasraman Non-Formal I Ketut Budiawan maosang, parikrama inucap pinaka panyucian saha ngukuhang nilai-nilai karakter madasar ajahan Weda, dane taler nyarengang anak-anak Hindu antuk Dharma tur manah ening sajeroning ngukuhang karakter miwah jati diri bangsa. Kami mengucapkan terima kasih yang setinggi-tingginya kepada PLN Icon Plus yang telah memberikan bantuan pengembangan jaringan internet kepada pasraman non-formal, sehingga kami dapat melaksanakan, menjadikan pasraman ini sebagai pasraman non-formal digital modern yang berkualitas dan berkelanjutan. Mudah-mudahan kerjasama ini terus berjalan dengan baik. Sekali lagi, terima kasih kepada PLN Iconet Plus. Wusan ngamargiang upacara sakral upanayana miwah samawartana, Yayasan Widya Kertajaya Tangerang sareng PLN Icon Plus ngluncurang pengembangan jaringan ring pasraman non-formal. PLN Icon Plus inggih punika subholding saking PT PLN sane nglimbak ring bidang penyediaan infrastruktur digital, konektivitas, dan transisi energi. Ketua Yayasan Widya Kertajaya, I Wayan Susena maosang, pamargi inucap pinaka bukti yayasan sajeroning nyokong parikrama pasraman antuk nincapang kawagedan guru miwah siswa sajeroning ngrereh peplajahan berbasis informasi teknologi, mangdane sayan sayaga ngarepin panglimbakan galah pungkuran. Om Swastiastu. Saya Wayan Susena selaku Ketua Yayasan Vidya Kertajaya Tangerang mengucapkan terima kasih atas CSR atau TJSL yang diberikan oleh PLN Icon Plus kepada Yayasan Vidya Kertajaya Tangerang, di mana penerima manfaatnya adalah Pasraman Kertajaya Tangerang, yang mana infrastruktur dari pengembangan atau pemasangan internet ini sangat bermanfaat sekali bagi proses belajar mengajar yang ada di Pasraman Kertajaya Tangerang. Jadi sebelumnya kami secara konvensional melakukan proses belajar mengajar, sekarang dengan didukung oleh IT atau berbasis teknologi, maka kegiatan belajar mengajar itu lebih efisien, lebih cepat, dan tepat. Saking Tangerang, Juli Suwarte miwah Ketut Sumadiasa, nguningayang. Indik bebayuhan Raspati Kalpa, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Loh, loh. Wah, Nyai bengong, Len. Oh, aké ngerti, Be. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP dogén. Beli, awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, né bertakdir awaké nganten jak Beli, sing ya proses tapi stres. Wah, kamu lah punya Nyai. Ada ya, Nyai. Ah, ini pijit tangan lu. Sakit hati awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Ba Wayan cai di rurungé, matajén, matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh. Awaké né makatang. Awaké sing kodag, awaké sing idang awak kenjal, sing idang mijat. Loh, Beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Lelah itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan koné ngopi, koné ngamah, waktu né ceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelum lagi sih, kita nggak pakai. Né kéné, Be. Kéné né awaké makatang, awaké bemedati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemana jaan picetannya nih lo? Sing ja picetan awaké jaan, Beli. Lengisé ané jaan. Wah, si lengis ini ané ngorék tempe semangat aja kangon. Mula sai Beli ngomong, né madan minyak Ganapati. Aduh, sudah lo, besaknya Beli lo. Pemelané. Pemelaan, jangan ngerti khasiat lengisé. Apa nih khasiat lengisé lo? Coba tinggalin. Né di HP-né nah ada, Beli. Nak liu khasiatné né, Beli bati nak nganggon minyak Ganapati adané, Beli. Meringankan apa adané né, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegal linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokokné magenep khasiatné né. Nih, mana gitu? Nyai ké sing nakon apa anaké? Awaké sing ketakonan. Jani awaké bersehat. Jani awaké bisa Nyai di kamar ini. Bé, apa sing nyak? Sing nyak, Nyai. Awaké berseger kakak lain, Nyai. Oh, Beli. Oh, Beli. Pamiarsa, upacara bebayuhan Wrespati Kalpa anak tunggal kamargiang ring Griya Girisari Uma Ngenjung Angantaka Badung. Tetujonnyané antuk mestikayang kauripan anak alit sida mamargi antar tur katepasin saking sakancaning mala. Bebayuan Wrespati Kalpa madaging indik upacara sajeroning nglintangin kauripan madasar wariga, tenung, pinyungkan, usada saha yadnya. Upacara inucap ketahnyané kamargiang antuk naur utang Wrespati Kalpa anutin raina embas ring Anggara, ngawigunayang wilangan tetiga, sakadi beras 3 catu, jinah kepeng 333, miwah sesayut wira kesuma, nasi sané kanggén mawarni barak macampur kuning, cihna agni miwah pertiwi, raris wewalungan sané kanggén inggih punika siap biing barak mapanggang. Pamargi inucap kapracaya sida mawasana majeng kauripan sang anak alit pungkuran, punika mawinan muatang antuk kamargiang bebayuan utawi upacara panyucian. Silih tunggil soroh bebayuan sané kamargiang inggih punika bebayuan Wrespati Kalpa anak tunggal, tetujonnyané antuk mastikayang kauripan sang anak alit sida mamargi antar, tur maning sida katepasin saking sakancaning mala. Nah, termasuk nanti dia dikategorikan salah wedi, kelahiran yang menyimpang. Nah, inilah yang perlu mendapat bayuhan-bayuhan karena adanya penyimpangan-penyimpangan yang terjadi ketika bayi itu keluar atau embas dari perut sang ibu atau garba sang ibu. Nah, niki yang menentukan dia itu adalah hari lahirnya nanti. Nah, makanya kita akan mengenal istilah ada dua bayuh terhadap seorang anak, yaitu adalah bayuh yang disebut sukerta dengan terfisik, dengan terkait dengan fisikal, yaitu pancoran apit sendang, ada seperti itu, ada sendang apit pancoran, ada mana salah seperti kembar buncing. Nah, ini yang perlu mendapat sukerta-sukerta. Nah, tidak menutup kemungkinan ada juga tai lalat yang mungkin secara etika mungkin menyalahi tempat. Nah, ini juga harus dibayuh. Terlebih lagi ada yang dinamakan bayuh selimpet itu. Itu ketika bayi dalam kandungan dililit oleh ari-ari atau tali pusar. Nah, ini juga harus mendapatkan suatu pengruwatan atau bayuhan yang notabenenya perjalanan hidup dari bayi ini biar sempurna seperti itulah. Nah, apa pun utang-utang itu harus dibayar. Bebayuan Wrespati Kalpa puniki kapracaya sida mawasana majeng watek sang anak alit galah pungkuran. Tios punika, upacara puniki pinaka pahan sajeroning lestariang budaya miwah dresta Bali sané madaging akéh semerti. Kaptiang taler, sang anak alit sida manggih kasukertan sajeroning nglintangin kauripan sané sapisanan dados pangéling indik mabuatnyané ngemit kahanan imbang ring serainan kramané. Hendra, Bali TV. Indik sidak nyanggra Idul Adha, pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Delapan penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan, dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut, selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon Sijang selaku pengalihan pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, Dinas Pertanian Kota Denpasar nureksain kesehatan hewan kurban nyanggra Idul Adha 1447 Hijriah. Penureksan kesehatan hewan kurban puniki kamargiang ring dasaan genah adolan hewan kurban ring Kota Denpasar. Silih tunggil genah hewan kurban sané karauhin petugas Dinas Pertanian Kota Denpasar, inggih punika para pedagang kambing ring Jalan Maruti Denpasar. Kabid Peternakan dan Kesehatan Hewan Dinas Pertanian Kota Denpasar, Ni Made Sukarmi maosang, paiketan dané nureksain kawéntenan fisik hewan kurban, sakadi kawéntenan pakan miwah karesikan kandang. Raris saking laporan pedagang hewan kurban, kauningin kawéntenan hewan kurban nénten wénten sané cacat, saha sehat tur layak konsumsi. Pengecekan untuk pemeriksaan kesehatan hewan kurban pada pagi hari ini yang kita awali di lokasi ini, kondisi kesehatan kambing kurbannya rata-rata hampir semua dalam keadaan sehat. Ya, kita sedang melakukan pemeriksaan fisik daripada hewan seperti, apa namanya, mulutnya, mata, kemudian dalam di hidungnya, semua kondisinya sehat atau normal. Kita biasanya di Jalan Marlboro ya, di Denpasar Barat itu yang biasanya banyak. Sebentar kita akan menuju ke sana dan ada beberapa tempat lagi. Kita menyebar di empat kecamatan. Kita sudah bagi teman-teman untuk bertugas di masing-masing kecamatan. Kita lakukan pendataan juga dan pemeriksaan juga. Yang lebih banyak biasanya di Denpasar Utara sama di Denpasar Barat, di Denpasar Selatan juga ada. Ni Made Sukarmi maosang, sajeroning adolan hewan kurban ring Kota Denpasar, samian rauh saking dura Kota Denpasar, sakadi Kabupaten Tabanan, Bangli, miwah Kabupaten Buleleng, tur nénten wénten sané rauh saking dura Bali, mawinan nénten kadadosang lalu lintas hewan pantaraning pulau. Ari Wiratmaja miwah Angkat Wirawan, Bali TV. Indik utsaha nampenin luu organik, orti punika jagi katur malih ajebos. Sira sane ngawangiang, napi sane ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya, Bali kelok tah ka dura negara, sami saantukan taksu. Senja malu, nyen sujatine ada ilohe, terus terang beli. Beli ngan sapangadi, tresnan beli nganti mati. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, Pemkab Badung rajeg mausaha nes kawéntenan luu organik sané wénten ring TPA. Indiké inucap sida kapanggih nglintangin antuk magiang komposter bag majeng samian krama Badung. Kepala Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan DLHK Badung, Made Rai Wirastuti maosang, katawilangan kawéntenan luu organik inggih punika 60 kantos 70% sajeroning nes kawéntenan luu organik inucap. Silih tunggil pangupaya sané kamargiang inggih punika magiang komposter bag sané sampun kalimbakang 142.000 unit majeng samian KK ring Kabupaten Badung. Distribusi komposter bag puniki nganggén basis data duén Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kabupaten Badung, mangda pamarginnyané anutin tetujon. Anutin saking data inucap, samian kecamatan ring Kabupaten Badung kauningin sampun nerima wantuan piranti inucap, raris majeng penduduk pendatang utawi nonpermanen ring Kabupaten Badung durung nerima wantuan inucap. Komposter bag puniki kaptiang sida dados sela pamargi sajeroning ngelola luu organik saking sumbernyané, saha nes kawéntenan luu organik ring TPA. Saat ini di Kabupaten Badung sudah seluruhnya, seluruh KK sudah terbagi compost bag-nya seperti itu. Semua sudah menerima bag komposter itu ya? Sudah, sudah. Kecamatan sudah semua. Artinya dengan pembagian itu berapa persen buat mengurangi sampah yang dikirimkan ke TPS 3R? Kalau dari hasil selama ini, pemantauan kita selama ini kurang lebih 60% sampai 70% itu kan sampah terdiri sampah organik. Apabila itu berhasil dipisahkan, tentunya ya berkurangnya sekitar 60%. Hanya sekarang yang kita lihat ke lapangan itu adalah masyarakat, seperti itu. Yang terbagi juga adalah KK, seluruh KK di Kabupaten Badung, berbasis data dari Dinas Dukcapil. Jadi ada mungkin beberapa yang juga masih belum, penduduk pendatang atau yang tidak ber-KK di Kabupaten Badung, itu masih belum mendapatkan bantuan. Made Rai Wirastuti ngawewehin, paiketan dané pacang rajeg nyobiahang majeng krama, mangdané sayaga ngolah luu organik mandiri ring jero suang-suang, sadurung penutupan TPA Suwung tanggal 1 Agustus 2026. Riasa, Bali TV. Pamiarsa, orti iwawu pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.